Doula, doula. Se wa sokosok ong Sahsi Iou. Iou me wia i pwini patakan sang Sahsi Koht. E kak en mweidehng Sahsi. E kak en open ose Sahsi Koht. Wia se koasoan pali ong Sahsi. Me se wahn pil koaros. Me mine na imo me kese. So, se kumwail soh. Me se William T. Yu. William T. Yu tin mwomwohdiso en Mwalo. Sahsi Iou me patakan sang Sahsi Koht me. Te wia, te skapin kalahngan ong kumwail, kak en mweidohng. Se kak en sipkit, audepe pwihme, sang kak lada men pwar kan kapwaiada. Ese, se nemen pasang peneinei. Nemen kapasang es mohngiong seri peneinei. Ong inda me Sahsi. E wia ire koasoan pali ong kis. Wahs kaun me kaka kese kusong piun. Me salongsang seri. Ese, se wehwehki pwe ia mwomwen ia peies. Ese, nan se, me tese kama. Se men pasang kama Sahsi Iou pene. Te mweidohng Kauno en kaluwak Sahsi. Na se lak me. Ekis rongada pat. Pas. Me lildo mwuri sou wasiwasi. Me lildo pat. Kan pwon sou wasiwasi. Me tildahla rahn wai pene minimin liki ni me ais. Me tildahla pwuliti. Me seri. Me pil tijila. Me seri nusin tasi. Me kis. Mahsen en pwuhk sarawi pwarada nan en manoe. Me pahn riti jil seri. Mane, pilahn en Kauno. Me neni mwahu sang pilahn en Kauno. E wadek sang Sahsi, Sahsi wasahn kaweid en Sahsi Koht, men takan paip sang mwahu Sahsi. Nan se lap me nan Sahsi, sang kaweid en Sahsi. E sehse nan Tesalonika irelaud 4, iretikitik 13 de 14. Ahpw riei ko, se men kumwail en esehla mehlel duwen irail akan me melahr. Pwe kumwail en dehr kin nsensuwed duwehte irail kan me sohte ar koapworopwor. Kitail kamehlele me Sises ketin pwoula oh iasada. Eri, kitail pil kamehlele. Eri, kitail pil kamehlele me Koht pahn ketin kapwurehla Sises. Iang irail kan me melahr nan ar. Irail me ngehi nemen ketin, ngehi kalap te tang ke nan sewin. Audit me pein ansou me lateri. Ansou me Sahsi kelehlang nan kahpwal. Dahme ngehi wadek dahme. En Pohl, wahnpoaron Pohl, ihs en lahng reh irasi pwihme me nan Tesalonika. Irasi pwihme souleng me kamehlelehla Krais. Lahn me Pohl pata. Irasi wehwehkin Sises. Irasi wehwehkin komour me Sises ahte wia. A pein me irasi sawehwehkin. Irasi pwa ma Sises en pein pwurodo. Dahme wiawiong reh irasi pwihme ni mehlel. Ese wia konehng Sises en pwurong. Dahme Pohl wiahda kilelihda nan kisin kaukihme. E nemen kasalehng rehra. Kasalehda reh Sahsi. Pwe dahme wiawiong reh nan Sahsi peneinei. Mehn mehlel. Pwe sahs ia soh mwomwen eh souleng pwihn me se wehwehki. Mwomwen eh auti souleng me soh mwomwen eh kanin aramas soh me se wehwehki. Ia men kasalehng rehra rahn wehwehki. Dahme wiawiong rehra sihpw me mehla. Rahn kak en kansenamwahu rehra. Pwe me sehse wiawi doh rehra sahs. Sahs iohn nek me nu. Sahs iohn nek me sewese lemeng. Pwe dahme wiawiong rehra sounpadahk me re kan. Ei kan sewese lemeng. Rahn sarawi wa kihs mine nan mwohn. Kihs mwahs limmen, ngehi tain. Se pereperen pene, se sewese lemeng pwe imne me kose wiawi doh rehra emenemen kihs. Nan ei rongada, padahk me wiawiong rehn. Ngehi se ma dahme irail, ma peieng ngehi sowas. Oh. Soh padahk ngehi men kasalehdo rehra sahs iohn nek, kumwa iuhdo, peneinei de kak sahs iohn nek. Sahs en wehwehki. En kak en kansenamwahu sahs. Pwe seilako mwo, auti seilako me. E wiawihda pwe wiawihda nge. Kauno me koasoanehng. Mehlel. Pwe uhdahn kamadekdohng rehra sahs. Sahs wen ni, me dehkihla dahme sahs. Ahi rehra sihpw me mehla, nan rehra sihpw pwoson Krais. Rehra sihpw kihdi paliwaro me rehra sihpw paliwarki. Paliwar ih sampah ieu me. Dengan rehra, ale kis wasa sohror. Aramas pil me pwoson Krais, rehra sihpw ale wasa kis me, rehra sehse kak en nsenamwahu. Mwahu sang sahs pwihno mwohmw. Mwahu, mwahu sang sahs pwihno. Rehra sihpw me pwoson Krais. Rehra sihpw mihmi mwo. Rehra sihpw left sahs behind. Ahpw sahs ia koluk sang rehra sihpw. Pwe me pwuhk sarawi pil. Ma kumwa sihpw pwoson Krais, se mehla rehn Krais. Kumwa sihpw. En ahneki nan soumwahu. Me nan Tesalonika nan wasa de pwe me rehra sihpw me mehla. Ih lokaiah Greek e kawehwehki lokaiah wehwe pwe me dehse rehra sihpw me meir. Meimeir. Awiawihdo ehu rahn me Sises en pwurehdo. Rehra sehse pwurehdo. Kihdi paliwaro me sahs me paliwarki dahme. Ke pwekada paliwar kapw. Ke kohsang rehn Krais. Rehra sihpw me pwoson Krais. Rehra sihpw me kamehlele Krais. En kak en kansenamwahu sahs. Sahs wehwehki ni emenemen sahs. Sahs kila doadoahk me sounpadahr ia. E soumwahu. Ahneki soumwahu, soh, ngoang, ngoang. Ngoang kihong develop seri. Rehso drugs. Rehso ia me kis me suwed. Kihpene rapahkihda pwilirahsi, rapahkihda mwohni sang wasa pwukan kak en. Kansenamwahu komwasi, komwasi mouri mwo, komwasi en kak en kekeirda. Komwasi en kak en diar paiong. Koasoandi pahn tau kihda ngehi. Ia sang sahs. Legacy o me kihdi rehra sahs. Wiepe o me kihdi rehra sahs. Sahs ia semsem. Sahs ia semsem. Ansou me sahs ia leme, songen me kis men, tupwula sahs. Ungdoina sahs mwo, sahs samanda pata. Sahs samanda pahn pata. Wene ngoang kihda pata doadoahk sahs. Ma dahme ma sahs iang kihda nsensuwed. Sahs suwed kan. Sahs mweidohng sahs nsensuwed nan pehn kaun. Manaman riau me wiawihla pohn lehn Kalili. Sahs iohn nek wehwehki. Ehu manaman. Rehra seiseilahla pihk ehu de taipun. Rehra sehse nek mas pwekada pwe pwuhk sahs en mehla me pwung. Krais kei pwe uhdi iang, uhdi ilo. Ma me wia. Rehra sehse nek mas pwekada. Awan power, manaman en Kauno, manaman en Krais. Kakan kamehlele ih, ih sasi, kansen koaros. Kakan kamehlele ih. Dahme Sises pil iang rehn Ras? Pil iang Ras ih, we must work, pil ah, we. Kamehlele. Ahme tese Sasi soh. Sasi kamehlele. Sasi kamehlele pwe Krais. Krais kamehlele Sasi. Sasi soh ke mihmi nan me, nan insensuwed, dahme iang. Sasi. Sasi soh ke mihmi nan Sasi insensuwed. Ehu manaman me Krais wia. Ira sei, ira nasang, ira pil, ira Kalili dahla Kapernaum. Inpo. Ira sei, ira dipan mwail eisek me sang wasa ira sei. Ira sei kihla dipan mwail siluh de inengieng Sises salam. Ira kihdo Sises dohda pwuhpwuhd. Now, what a instant. Ansou ki wa. Ansou ki wa me Sises dohda pwuhpwuhd. Pwuhpwuhd ira peidi Kapernaum. E soh pwe ira sei, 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 oh, pwe mwail isuh kei soh. Physically mwail isuh kei mwomwen pwe soh me ira sei. Ahme tese Sasi. Sasi mweidehng Sasi mour, mweidehng Sasi koapworopwor. Sasi soh insensuwed rehrail. Kauno en kakan kamehlele. E sehse pil iang rehn Sasi, nan Pohl sehse kasalehdo rehn Sasi. E kasalehdo rehn Sasi pil. Pwe rehn kansenamwahu, Sasi kapingahkin Kauno. Sasi kapingahkin Kauno. Wa soh, Sasi kansenamwahu sang wei. Sasi diar sang rehn Kauno. Sang rehn Koht. Source ko me wia source. Kalahngan en Koht. Wia source ko me Sasi wia manokehla. Amen. Sasi open en Sasi. Sasi semesemen. Semesemen. Ke koapworopworki. Liki. Iang Sasi koapworopworki sel. Rehn Kauno. Mehlel pwai pwai. Soh nan soh kismi. Ahn kakan kansenamwahu Sasi. Mwahnakpe sehse pil iang nan Pohl sehse pil iang doare Sasi pil. Ngehi soh wa kasongehdi komwasi me kos me, komwasi soh kan duwe. Ahpw ansou kis me kumwail lila komwasi akan. E soh pwe perfect sang kis, e soh pwe promise kis, ahpw e soh pwe lelel ko. A dahme promise kisas, en kakan kulpe Sasi de. Uksang Sasi me Sasi. Sasi mweidehng rehn, en kakan kulpe Sasi. Sasi en kakan ahneki insenamwahu. Sasi en kakan ahneki koapworopwor pwe seiloak ko me sounpar kan wia. Ke wia seiloak mwahu. Nan ei mour, e kasalehdo rehn Sasi ia mwomwen ih. Ia mwomwen eh support. Rohng mwahu en Kauno, en kakan ih pwar sang. Sang nah sero, lihdi lang ih, ira seri seri. Lahng Kauno, en kakehlaka, kaping me mahsen. Nah, mwohng iang nan me mensas. Kaping mensas.